Yang man nanira consejo maikisna ba dia daukaia, patam pira wihta ba. Upla kum kum sugar sikniska apu, kuna ai pata pira wihta ba. Witin nani main kaikras, yu banira gaseosa diaia, yu banira chivería wi na, Meneíto nani piaia, baha nani dukia nani ba, diara kiskan dukia nani piaia, diara nani yamni apia dukia nani wan wina tara ra help wankras pata nani baku ba pi banghwaia. Bara yu kum man ra baha taka mihta taliam ra lat bisniska nani mai takaisa, sugar bisniska nani mai takaisa, diara ailal mai takaisa. Dia muni kan yawan nani wan pata pira wihta ra trabilka bara sa. Baha sut wal man nanira dia mai wan sa, patam pira wihta ba, watch taki ba. Diara uba lat nani pipara, uba sal mangki pipara, diara uba kiskan dukia nani pipara. Sakuna yawan baha nani dukia kau laik, frito laik, baku sin diara kiskan baman apia, una kwirku winka nani ba, lat ailal nani ba, yawan nani baha nani taya tara nani ba kiski pi banghwaia laik. Baku sugar baman apia, baha taka mihta lat trabilka, upla kum mahka ai auyara walpa takaia, ai auyara, Ispail bila kat lika cirrosis wisa. Cirrosis ba upla rum di mihta baman apia. Uba diara lat nani mihta sin wan auya ba, ban ban wabia taim witin mahka ai warkka dauki ba swiaisa. Baha nani dukia sut wina pri kaia kaka naiwa man yang wan pata pira ba watch takaia. Wan almuka nani ba dia muni uba siknis takras, uba naha nani sugar trabilka, kupia siknis trabilka, presión trabilka, diara wala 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 dukia nani apu kan. Kan witin nani ai pata pira wihta ba, Ispail bila kat kaka lika natural kan. Dia muni, yawan nani lika na taim ba wan patara condimento wi na. Condimento nani mangkaia, ban diara wala wala nani bara bu lauhkubri katak bia kat bara wina piaki pia. Wan almuka piuara sika kaira, culantro, baha nani lupia ba mangki banghwi kan, kaikisma. Bara ba wal plun ba kau auhni, kau auhni pi banghwi kan witin nani, an kau witin nanira natural ai organismoka, ai wina insait sirpika nanira yaban help taki kan. Kuna naiwa yawan nani baha dukia nani ul wan auya tiwan, naiwa yawan baha nani pata sat sip piras, yawan baha nani diaia ba, piaia ba saura, wabul diras, wabulka dia kaka sin na taim, wabulkara sugar mangkaia, wabulkara bip leche ka apia, leche wala nani, sat wala mangkaia, diara wala wala nani, kuku wal dauki sip diras, rais nani ba kuku wal sip piras, yawan nani kata ba dan, wan sinska kata ba saura takuya. Tasba na, ban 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 auya wal upla siknis baman ailal sa. Yawan Miskitu wan kiamka tilara sugar sikniska ba nawas, Miskitu 100 wina, Miskitu casi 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 50 o 60 ba sugar brisa. Man nu kapram baha ba, Miskitu 100 kaka wina, Miskitu 50 o Miskitu 40 kum ba, sip san 60 kaia sugar kira ba. Dia takan? Wel, muihki laikra nani, wan pata pira wihta ba yawan nani chens munan. Sugar ba plun mihta baman apia, diara wala nani ailal mihta sin wan kasip sa, kuna kau ba yawan nani wan kiamka kat kaikanka kat lika plun mihta. Kunin kira kaia apia yawan nani wan pata pira ba. Dan saura mayara takan. Diara taski, diara wan winara yamni wankras dukia nani baman piaia. An dukia nani saura ya ba piaia lika auhni. Bara bani na bliki sika pi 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 yawan kata batana tara takuya.